Aiwa. Gere nga gu wiri abia wa ani sungu ni, ani mbiri gaani kpete, si nga zongi. Kini mo ka bia tie nga: Abujonio bundu berete ka mi deri buro, mi na nu Nzara yo ka nge biro ko, nge kera kata kundure yo Mbori kasi wo boro Maria. Abujonio bundu berete ka mi deri buro, mi na nu Nzara yo ka nge biro ko, nge kera kata kundure yo Mbori kasi wo boro Maria. Gere nga gu abia ani na bi e gu sa re, ani ima dia gaani wiri ngbaya, ki mo ka du wa du fio fio. Boro kini ngere angera na apai dunduko tou tou bangiri ni. Mo abi nga berewe wa gu gbere pai te. Wa ka boro ri kina gu e. Ako de. Mi na tingida ha ka ri gu wiri nyanga ga avungoro. Ba de gba ka fio fio na nzeme age. Nzeme aki odo. Walai, mo na ika ka dia gi ane sei. Si ki du wa ka gi zosi goro, gi zosi berewe wala. Tini tangada tini mbata kina re, ba mo ko nzira ya kina goro boro yo. Mo tia tini kuro gu bakere mongure. Pa yo berewe te wiri Azande. Gere nga mo ino nga nzira gu ane berewe te. Kini ye tie ka da ti gu wiri anga da, ani na bi e gu sa Mary Biba na manga gari wiri apai ka zio aparanga. Kini ya furi, Mary Biba, mi ima ino ro. Mo zio aparanga ki mbogu yo ni korungba ya. Ako Mary Biba, mi ima ino ro, mo zio aparanga ki mbogu yo ni korungba ya. E Mary Biba, mi ima ino ro, mo zio aparanga ki mbogu yo ni korungba ya. Gere du nga agu abia ani na bi ka ti gu aregbo re. Mi na ka sa tambuahe gbe fu roni na agi aboro na manga agi apai re furani. Ani asadi nga ka undo nga tirani nga Azande, ka ndu na sino ani kumbatayo, ka ti digi nga kina ni ya. Tambuahe fu roni gbe tipa ka bi gaani agi apai watadu agu apai nga gu ani mbakadaha furani rigiri wa gbe. Tambuahe, na ni kindi nga ani bi Gbia Paul Faustino Mukumbo. Bagu gayo.